Yuˇdaꞈ htawˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ nawˬ, miˬguiˬ haꞈ leh tuˬ hk'aˇ suh tiˇ pyawˬ gaˇ ve. G'uiˬsha hk'e gaˇ ve nyi ma, yawˇ bon htaꞈ dawˇ nawˬ peuˬ le, bon chi bon uiˍ hkawˇ yawˇ hk'awꞈ tuˬ loˍ ve. Awˬ bon g'a ve chaw maˇ jaˇ, g'aw nyi leh maˇ peuˬ hk'a gaˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a dehꞈ mawˬ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇhuˍ yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ cawˬ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ g'a ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ hk'e leh, Hkeˍtuꞈ paˍ 10 g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ gu na-e piˇ taˉ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 17 maˍ kaˇ naˉ ehˉ 11 te leh 19 hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi tuˬ yoˬ. Yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇ miˬ leh Gaˍliˍlehˇ mvuhˇ miˬ awˬ tcuhˉ kaˬ lo hpanˍ k'ai ve yoˬ. Hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ e ve teˇ yanˇ, Hkeˍtuꞈ paˍ 10 g'aˇ vuiˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui bvuhˬ chaweh kuˬ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, Yeˍsuˆ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ k'oˆ ve, K'ai leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ve awˬ to ca maw piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, daꞈ la kehˬ la ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ to na-e la ve htaꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ k'awꞈ la leh, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve hkui paˇ lo yawˇ mehˆ hpfuhˇ miˬ chaˇ hk'oˆ boˆ taˍ leh, yawˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Saˍmaˍriˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Na-e la ve chaw lehˬ, 10 g'aˇ yoˬ maˇ heˆ leh laˇ? K'awˇ g'aˇ hk'aˬ lo k'ai le? Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ k'awꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Tuˉ leh k'ai loˬ. Nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ htaꞈ na-e la piˇ peuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ shaˍ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve bon htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ jaˇ ve co ha awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ leh nawˬ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ teˇ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na tuˬ awˬ pon chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ g'a na tuˬ teˇ ceuˬ yaˇ paˍ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ leh uˉ peunˍ laˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kehˉ leh haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Leh g'a k'oˆ tuˬ teˇ ceuˬ yaˇ paˍ ve mawꞈ k'aw ha tehˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yuˬ yehˇ laˇ ve maˇ heˆ law k'o, yaˇ paˍ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ k'oˆ puiˉ te puiˉ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yuˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kehˉ leh k'oˆ tcuh yaw tcuh gaˇ ve hk'e k'oˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. Ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 17 maˍ kaˇ naˉ 11 te leh 19 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Hkeˍtuꞈ paˍ 10 g'aˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh paw hkuˇ lonˉ chi ve shehˆ moˍ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇ miˬ leh Gaˍliˍlehˇ mvuhˇ miˬ awˬ tcuhˉ kaˬ lo hpanˍ k'ai ve ce. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ, hk'aˆ teˇ hk'aˆ htaꞈ yawˇ g'a k'awꞈ hpuˇ daꞈ ve. Hk'aˆ oˇ ve teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo awˬ hk'e leh, chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ tawˆ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve htaꞈ maˇ g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˆ oˇ ve teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo awˬ hk'e leh, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve tehꞈ k'oˆ ve Hkeˍtuꞈ paˍ a naˍ keuˉ a ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ tawˆ la leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na leh hk'aˆ oˇ ve teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw daꞈ chaw kehˬ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ tawˆ la leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ law k'o, hk'aˆ oˇ ve teˇ hk'aˆ awˬ hk'e leh leuˉ leh awˬ bon g'a ve hk'aˆ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, hk'aˆ oˇ ve teˇ hk'aˆ lo gaˬ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma ceh tiˉ tawˆ la le k'oˆ k'o, hkehˍ tuꞈ paˍ, hkehˍ tuꞈ a naˍ keuˉ a ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ tawˆ la leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui haꞈ yuˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ teˇ co-e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo hkehˍ tuꞈ keuˉ a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ tehꞈ chi hk'e te shawˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'e leh a shaꞈ teꞈ chehˇ taˍ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, suh taˍ ve hk'e te shawˍ a piˇ ve. Yawˇ hui awˬ hk'e leh a shaꞈ teꞈ chehˇ taˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ, g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, hkehˍ tuꞈ a naˍ keuˉ a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e cawˇ cawˇ nyi ma luˬ kuiˬ cawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ a htawˇ kaꞈ chaw geh chehˇ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ g'a ve, a shaꞈ teꞈ a htawˇ kaꞈ shu paˇ lo chehˇ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ g'a ve, a shaꞈ teꞈ a htawˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh suhˆ baˬ piˇ ve, awˬ meh suhˆ mehˉ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, hkehˍ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ g'a cawˬ a k'oˆ kaꞈ, yawˇ hui awˬ meh maˇ paˇ yaˇ. Nawˬ g'a nyi Liꞈ hpu hk'aw lo awˬ meh maˇ paˇ. Hkehˍ tuꞈ paˍ chi awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo caˇ laˇ awˬ hk'aw lo suhˆ mehˉ piˇ ve. Caˇ laˇ awˬ hk'aw lo peuˬ laˬ taˉ htaˇ awˬ meh cawˬ taˍ jaw kaꞈ, peuˬ laˬ taˉ htaˇ awˬ meh cawˬ taˍ htawˇ kaꞈ, hkehˍ tuꞈ a naˍ keuˉ a laˇ ve teˇ yanˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo suhˆ mehˉ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh a shaꞈ teꞈ taˍ htawˇ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve. A shaꞈ teꞈ taˍ htawˇ kaꞈ awˬ meh kaꞈ shu ve caˇ laˇ hk'aw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve caˇ laˇ hk'aw lo maˇ cawˬ leh suhˆ mehˉ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, hkehˍ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e cawˇ cawˇ nyi ma luˬ tuˬ cawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, teꞈ taˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ suh peuˬ ve chaw hk'a shuˍ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, hkehˍ tuꞈ paˍ oˇ ve 10 g'aˇ awˬ hk'e leh, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ g'a k'ai puiˉ law k'o kaꞈ, yaꞈ k'aw ca tawˆ e puiˉ law k'o kaꞈ, yawˇ hui awˬ hk'e leh yawˇ hui hkehˍ tuꞈ hpehꞈ a ve awˬ lawn htaꞈ g'a kuˬ toˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'e leh hkehˍ tuꞈ paˍ hpehꞈ ve mehˍ. Hkehˍ tuꞈ paˍ teˇ moˍ la-o mehˍ k'oˆ leh, yaꞈ k'aw ceh daꞈ kuˬ awˬ suh laˇ, yaꞈ k'aw k'awꞈ e kuˬ awˬ suh laˇ k'o, g'aˇ hteꞈ g'a kuˬ toˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e te maˇ kuˬ kuˬ e te leh, yawˇ hui awˬ hk'e leh chaw daꞈ chaw kehˬ tehꞈ k'oˆ ve Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ daꞈ e puiˉ law k'o, Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh teˇ pawˆ teˇ haˉ peuˬ baˬ pehˍ ve yawˇ hui a. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaw hpehꞈ a kaꞈ, yawˇ hui maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaw laˬ chehˇ a kaꞈ, yawˇ hui maˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui a ca htoꞈ daꞈ la ve tehꞈ k'oˆ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw, oˇ hk'e g'a hpfuhˇ daꞈ e puiˉ law k'o, haˉ peuˬ baˬ pehˍ ve. Hk'e pa taw leh, hkehˍ tuꞈ chi teˇ moˍ awˬ hk'e leh tuꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Hkehˍ tuꞈ chi teˇ moˍ awˬ hk'e leh, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaꞈ chiˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la-oˬ ve, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaw hpehꞈ la-oˬ ve, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaꞈ chiˆ jaˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaw hpehꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve chehˇ kuiˬ lo kaꞈ yawˇ hui maˇ g'a chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hkehˍ tuꞈ paˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ nyi ve teˇ yanˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh hpfuhˇ daꞈ e ve teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'e leh yawˇ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ maˇ shawˍ baˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hkehˍ tuꞈ paˍ chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ chaꞈ chiˆ ve tehꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ mawˬ chehˇ laˇ? Hkehˍ tuꞈ paˍ chi teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ chaꞈ chiˆ jaˇ ve awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkehˍ tuꞈ paˍ chi teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ chi awˬ hk'e leh suh piˇ lawˬ ve ceˇ. Venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'e hk'a shuˍ hpehꞈ ve ceˇ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ daꞈ ve hk'aˬ hk'e cawˇ cawˇ te g'a kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ k'o, hk'e hk'a shuˍ hpehꞈ ve ceˇ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh venˇbaˆ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'e leh hkehˍ tuꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ chaꞈ chiˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ nyi hkehˍ tuꞈ ve a naˍ lehˬ, naˆ tsuhˇ te leh gu k'o g'a shawˍ le. Chi beuꞈ awˬ co-e law k'o, hk'e leh hkehˍ tuꞈ a naˍ awˬ hk'e leh naˆ tsuhˇ gu k'o g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ ve a naˍ chi awˬ hk'e leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve sha pehˍ te leh tsuhˇ kaꞈ maˇ pawˆ ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve naˆ tsuhˇ daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ te leh, gu na-e kaꞈ gu na-e maˇ g'a ve venˇbaˆ a naˍ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ leh ngaˬ maˇ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, venˇbaˆ htaꞈ pa taw, venˇbaˆ ve a naˍ htaꞈ pa taw leh, hkehˍ tuꞈ a naˍ keuˉ a ve chaw aꞈ kehˉ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Venˇbaˆ ve a naˍ, venˇbaˆ oˇ ve loꞈ la laˇ ve htaꞈ pa taw leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha ve co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, nawˬ leh ngaˬ maˇ maˇ paˇ-oˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Hkehˍ tuꞈ paˍ teˇ hpaˍ hkehˍ tuꞈ keuˉ ve htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo suhˆ mehˉ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ venˇbaˆ ve a naˍ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo, co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ tuˬ loˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˉ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ g'a ve htaꞈ pa taw ha lehˬ ve k'o, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ tuˬ ve kanˇ paˆ g'a ve htaꞈ pa taw ha lehˬ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ hui awˬ hk'e leh neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ g'a ve htaꞈ pa taw leh ha lehˬ ve law tehꞈ k'oˆ piˇ. Chi aꞈ kehˉ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'e leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui awˬ meh cawˬ taˍ ve oˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh, oˇ ve awˬ pon nawˬ hui ha lehˬ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hk'e leh hkehˍ tuꞈ a naˍ keuˆ taˍ sheˍ ve ceh ceh, hkehˍ tuꞈ a naˍ keuˆ ve hk'e venˇbaˆ ve a naˍ keuˆ taˍ sheˍ ve ceh ceh, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ meh maˇ cawˬ. Yaꞈ shu htaˇ hkehˍ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ chi awˬ hk'e leh, hkehˍ tuꞈ a naˍ keuˆ a ve htaꞈ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw shawˍ baˬ piˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh venˇbaˆ ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw, venˇbaˆ ve a naˍ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo shawˍ baˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hkehˍ tuꞈ paˍ oˇ ve 10 g'aˇ awˬ hk'e leh, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ ve, g'a kaˇ ve teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo teˇ veuˇ lo chehˇ a leh kuˬ ve, awˬ pa-e maˇ k'ai haˆ. Teˇ veuˇ lo chehˇ a leh kuˬ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ-oˬ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˬ, ga laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ ga piˇ-oˬ laˇ? Ga piˇ-oˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga piˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te piˇ le? Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma te tcuh le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ chi yawˇ hui htaꞈ teˇ chiˉ kaꞈ a te piˇ-oˬ ma. Teˇ chiˉ kaꞈ a te tcuh. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ chi tawˇ teˇ pfuhˍ-e piˇ-a ve, nawˬ hui teˇ mawˬ k'ai leh, paw hkuˇ lonˉ geh nawˬ hui ve awˬ to ca maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Paw hkuˇ lonˉ ve kanˉ awˬ hk'e leh, chaw chi teˇ g'aˇ hkehˍ tuꞈ a naˍ keuˉ-a ve, na-oˬ laˇ, maˇ na sheˍ laˇ, hkehˇ-oˬ laˇ, maˇ hkehˇ sheˍ laˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ nyi tehꞈ nyi paˍ hpehꞈ ve. Oˇ htaˇ teˇ co-e law k'o, hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ le, Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ dawˆ nyi tuˬ ve daˆ maˍ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw daˆ maˍ htaꞈ shuˍ ve G'uiˬsha ve paw hkuˇ lonˉ geh k'ai leh ca maˍ piˇ ve. Awˬ tehˬ tehˬ leh yawˇ hui awˬ to maˇ na na-e te leh oˇ paw hkuˇ lonˉ geh k'ai leh ca maˍ piˇ law k'o kaꞈ, shu haˉ pui k'awꞈ baˬ pehˍ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve k'o, g'a suh tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve, hkehˍ tuꞈ hpehꞈ-a kaꞈ g'a suh tuˬ ve leh, yawˇ hui yaꞈ k'aw k'aˉ-a k'ai leh oˇ awˬ maˇ na na te leh, daꞈ ve kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh ca k'ai law k'o kaꞈ g'a suh tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˬ lo yawˇ hui awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'o, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ hpfuhˇ daꞈ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma te piˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ te piˇ. Aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tcuh le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ te tcuh. Nawˬ hui k'ai leh, paw hkuˇ lonˉ htaꞈ nawˬ hui awˬ to ca maw piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, yawˇ hui ve awˬ to ca maw piˇ tcuh ve. Awˬ tehˬ tehˬ lo hk'e nawˬ leh ngaˬ maˇ hk'e k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le? Chi hk'e maˇ heˆ, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ awˬ to htaꞈ awˉ lawˉ gu na-e laˇ sheˍ. Oˇ hk'e htaˇ, ngaˬ paw hkuˇ lonˉ geh ca maˍ piˇ-e. Maˇ heˆ law k'o, ngaˬ awˬ to maˇ na na-e ve htaꞈ shu shiˍ leh shu mawˬ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui htaꞈ shu haˉ pui baˬ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ hk'e k'o chi hk'e te g'awˬ hk'aˆ tuˬ ve yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, hkehˍ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'e leh hpuˉ ehˍ kehˬ ve yonˍ hk'aˇ cawˬ ve k'o, Yeˍsuˆ geh laˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e g'a k'o, hk'aˬ hk'e te yonˍ leh, laꞈ haˉ tu leh te k'ai ve. Hkeˍ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ Hkriꞈ yaˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve yonˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te yonˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ maˇ g'a. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ tiˉ k'o na g'a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ maˇ g'a ve teˇ maˬ cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw yonˍ maˇ g'a le tehꞈ k'oˆ k'o, maˇ te ve, yonˍ law k'o laꞈ haˉ te k'ai ve law. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ law k'o laꞈ haˉ tu leh te k'ai ve law. Oˇ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ bvuhˆ jaˇ kaˇ bvuhˆ jaˇ-oˬ kaꞈ, k'ai chehˇ a sheˍ ve, a shaꞈ maˇ te sheˍ ve, maˇ tu te k'ai ve oˇ ve awˬ hk'e leh, maˇ yonˍ ve leh hk'a shuˍ hpehꞈ ve. Hkeˍ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ awˬ to k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw laꞈ haˉ tu leh te k'ai ve. Nawˬ hui k'ai leh paw hkuˇ lonˉ geh ca maw piˇ-oˆ ce, nawˬ hui awˬ to. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui awˬ hk'e leh teˇ pawˆ tiˉ k'ai ve. Ngaˬ hui awˉ lawˉ gu na-e laˇ sheˍ. Hk'e htaˇ ngaˬ hui k'ai, chi hk'e maˇ k'oˆ. Yaꞈ nyi awˬ co-e Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ bon hkawˇ te paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ ca te, ha lehˬ bon hkawˇ te ve teˇ yanˇ, te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˬ naˆ chehˇ ve nuˇ paˍ htaꞈ mawꞈ k'aw taˇ hoˆ tsuhˇ taˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ le. G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha bon kanˉ awˬ hk'aw lo g'a keunˍ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi awˬ co-e hk'aˬ hk'e te le tehꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ k'aw hpfuhˇ awˉ lawˉ peꞈ a sheˍ, ha pa hpfuhˇ awˉ lawˉ peꞈ a sheˍ, ngaˬ hui k'ai a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi teˇ maˬ awˬ hk'e leh maˇ heˆ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve maˇ heˆ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nawˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ, hpu guˉ pi hk'aw hpu baꞈ kaꞈ taˇ yuˬ k'ai ce. Nawˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ, laiˉ ceuˬ veuꞈ k'aˇ kaꞈ teˇ nyiˇ yehˇ lawˬ ehˍ ce tiˉ yuˬ k'ai tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, nawˬ k'ai ve teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ ve. Nawˬ k'ai ve teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha chi nawˬ htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ, awˬ bon hpehꞈ tcuh laˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hkeˍ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ nyi sheˍ. Yawˇ hui chehˇ taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ taˍ sheˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve a naˬ maˇ na-e la sheˍ. Awˬ tehˬ tehˬ leh Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui maˇ na leh, maˇ yonˍ leh, paw hkuˇ geh maˇ ca maˍ piˇ leh ca jo chehˇ a hk'e k'o, na-e tuˬ ve maˇ heˆ yaˇ yawˇ hui. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui k'ai leh paw hkuˇ htaꞈ ca maw piˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, gaˆ gaˆ te leh yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ ve teˇ yehˇ tiˉ awˬ hk'aw lo daꞈ la kehˬ la ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw, paw hkuˇ geh gaˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui 10 g'aˇ hk'a peu-eˬ k'ai kaꞈ, a naˬ oˇ ve htaꞈ na-e la peuˬ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, hkeˍ tuꞈ a naˬ keuˆ ve k'oˆ ve cawˬ hk'e leh, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yaˇ. Awˬ teꞈ teꞈ kaꞈ awˬ kuiˉ awˬ behˬ hpehꞈ ve, awˬ teꞈ teꞈ kaꞈ hkui naw laꞈ naw chiˆ ce ve le. Ngaˬ hui mawˬ jaw yaˇ ehˉ htaˇ k'o, hkeˍ tuꞈ keuˆ a ve chaw teˇ hpaˍ, hkeˍ tuꞈ keuˆ a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi awˬ co-e AIDS a naˬ lonˉ e a naˬ tcuhˉ a ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve. Yaꞈ nyi awˬ co-e cancer k'oˆ ve, aiˬ tcuhˇ ve k'oˆ ve cancer a naˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, cancer keuˆ a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, chaw geh g'a chehˇ sheˍ awˬ. AIDS a naˬ lonˉ e a naˬ tcuhˉ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chaw geh g'a chehˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ hkeˍ tuꞈ a naˬ keuˆ a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh chaw geh kaꞈ maˇ chehˇ tcuh ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve caˇ laˇ awˬ hk'aw kaꞈ shawˍ baˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'o, chi hk'e taw taw nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve a naˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hpfuhˇ daꞈ e ve teˇ yanˇ, yawˇ hui ve a naˬ awˬ hk'aw te leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo peˬ pa la ve, yawˇ hui ve hkeˍ tuꞈ a naˬ awˬ hk'aw te leh daꞈ la kehˬ la ve, peˬ pa la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, a sho eˬ htaˇ teˇ co-e hkeˍ tuꞈ a naˬ cawˬ hk'e leh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ gu na-e maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ gu na-e piˇ maˇ g'a leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gu na-e piˇ maˇ g'a. Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ gu na-e piˇ maˇ g'a. Yawˇ hui awˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh kaꞈ gu na-e piˇ maˇ g'a. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ yawˇ hui hkeˍ tuꞈ a naˬ htaꞈ gu na-e piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ leh ngaˬ maˇ jiˆ loꞈ e tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ taˍ maˇ dawˬ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ pon teˇ ceuˬ le awˬ pon yi suh hpehꞈ ve. Yawˇ teˇ g'aˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo gu na e laˇ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ leh ngaˬ maˇ jiˆ loꞈ e leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ awˬ pon maˇ te laˇ g'a ve maˇ cawˬ tehꞈ, nawˬ leh ngaˬ maˇ yonˍ leh hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ leh ngaˬ maˇ chi a bon lawˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, hkehˍ tuˬ paˍ chi 10 g'aˇ awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ a maˇ hpfuhˇ daꞈ e sheˍ ve ceh ceh, yawˇ hui ve dawˇ law kuiˬ mehˉ a ve, awˬ meh kaꞈ mehˉ a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui ve dawˇ law kuiˬ k'awꞈ cawˬ la leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yawˇ hui ve awˬ meh teˇ hpaˍ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ caˇ laˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ keu piˇ tuˬ yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hkehˍ tuˬ a naˬ keuˆ leh awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'e leh Suˇriˆ chaw, Suˇriˆ jawˇmawˇ, Suˇriˆ ve maꞈ poˍ Neˍmaˍ hpehꞈ ve. Chaw chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh naˍ baꞈ teˇ yawˇ awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ, Suˇriˆ chaw hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, yawˇ awˬ hk'e leh hkehˍ tuˬ a naˬ k'awꞈ na e la ve. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ hk'e leh awˬ meh cawˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ law k'o, hkehˍ tuˬ a naˬ keuˆ a laˇ ve teˇ yanˇ, caˇ laˇ maˇ cawˬ, awˬ meh maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hkehˍ tuˬ a naˬ k'awꞈ na e la ve law k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ meh caˇ laˇ k'awꞈ cawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh venˇbaˆ ve a naˬ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ geh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 1:13 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha coꞈ dawˆ piˇ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve, coꞈ maiˉ piˇ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ leh, Awˬ ha hpu G'uiˬsha chi coꞈ dawˆ piˇ ve, coꞈ maiˉ piˇ ve. Oˇ ve awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le tehꞈ k'o, G'uiˬsha ve co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ peuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Oˇ ve awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh k'awꞈ keu piˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le? Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ ve a naˬ awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ la peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh k'awꞈ keu piˇ leh yinˉ tcuhˉ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, hkehˍ tuˬ paˍ 10 g'aˇ kaꞈ paw hkuˇ lonˉ geh k'ai peuˬ. Hkehˍ tuˬ paˍ 10 g'aˇ chi awˬ hk'e leh paw hkuˇ lonˉ chaꞈ nyi tehˆ nyi peuˬ ve teˇ yanˇ, hkehˍ tuˬ a naˬ maˇ cawˬ-oˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh daꞈ la kehˬ la peuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, jawˇmawˇ lonˉ awˬ hk'e leh, paw hkuˇ lonˉ awˬ hk'e leh a tiˉ a maˆ piˇ-oˆ piˇ-a ve, awˬ tehˬ awˬ na na e la peuˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ hui htaꞈ paˉ-oˆ piˇ-a ve naˉ. Oˇ hk'e te na e la peuˬ ve htaꞈ yawˇ hui shiˍ ve teˇ yanˇ, 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh teˇ cawˬ haˉ k'awꞈ g'euˆ k'awꞈ la leh, oˇ jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui paˇ lo hkui tcuhˉ teh boˆ taˍ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ. Saˍmaˍriˆ chaw hpehꞈ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hpehꞈ ve tehꞈ Yeˍsuˆ awˬ to k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hpehꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ law k'o, k'awꞈ k'awꞈ la leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ maˇ shiˍ law tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to yawˇ hui htaꞈ deˇ maˍ piˇ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hkehˍ tuˬ paˍ awˬ hk'e leh 10 g'aˇ yoˬ. Na-e ve htaꞈ g'a hkanˍ ve kaꞈ 10 g'aˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, k'awꞈ k'awꞈ la leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw ve awˬ hk'e leh, teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ-a ve, G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ gu na-e piˇ-a ve Hkriꞈ yaˇ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yaꞈ nyi gu na-e piˇ-a leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve, htaiˍ hk'awꞈ piˇ-a ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw k'awꞈ paˍ ve leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e leh i jaˇ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ paˍ veˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw k'awꞈ huˉ yeˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e leh i jaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui buiˇshaˆaˉnaˆ chaw Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ nyi ve teˇ yanˇ, chaw awˬ hk'e leh gu na-e laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo, gu na-e laˇ ve htaꞈ na-e peuˬ tehꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo, teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ k'ai, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ te, haˆ haˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh, Yeˍsuˆ ve hkui paˇ lo hkui tcuhˉ teh leh, boˆ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve Yeˍsuˆ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ G'uiˬsha Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve a loˍ ceh tiˉ k'awꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ k'awꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ shiˍ tuˬ loˍ ve. Hkeꞈ tuꞈ paˍ chi 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ k'o awˬ hk'e leh teˇ g'aˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi maˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ paˍ veuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh i jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, maˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ haꞈ jaˇ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ pon hpehꞈ leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ piˇ laˇ peuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ haꞈ ve, nawˬ leh ngaˬ maˇ G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ ve shaˉ hkiˆ aˬ htoꞈ ma yuˬ leh maˍ piˇ tuˬ le? G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ, haꞈ jaˇ k'oˆ leh mawꞈ k'aw ceh k'oˆ leh peuˬ ve laˇ? Haꞈ ve k'oˆ ve awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve chi awˬ hk'e leh mawꞈ k'aw maˇ heˆ-oˬ. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve awˬ hk'e leh nyi ma shiˍ hpehꞈ ve. Haꞈ jaˇ, haꞈ jaˇ k'oˆ leh mawꞈ k'aw k'oˆ piˇ-a leh peuˬ ve kanˉ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve, awˬ tehˬ tehˬ ve chi awˬ hk'e leh nyi ma shiˍ hpehꞈ ve. Nyi ma shiˍ maˇ paˇ paˇ-ehˉ te leh mawꞈ k'aw ceh G'uiˬsha paˇ neˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha chaꞈ jaˇ-oˬ ceh, G'uiˬsha tawꞈ naꞈ jaˇ-oˬ ceh. Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ hk'e leh mawꞈ k'aw k'o ngaˬ awˬ paˇ neˇ daꞈ jaˇ ceh, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ hui nyi ma shiˍ awˬ hk'e leh ngaˬ leh vuiˇ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ laˇ peuˬ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ leh ngaˬ maˇ k'awꞈ te cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e ma ma te laˇ peuˬ ve awˬ lawn a shu aꞈ teˇ caˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve, oˇ ve awˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˇ haꞈ ve awˬ hk'aw te leh, k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo i jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn hk'e leh, hkeꞈ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hkeꞈ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh hpfuhˇ daꞈ-e ve teˇ yanˇ, yawˇ hui ve hkeꞈ tuꞈ a naˬ na-e la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyiˇ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo hkeꞈ tuꞈ a naˬ na-e la peuˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui nyi ma uiˍ leh, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui a loˍ te k'ai ve maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ hpawˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve awˬ hk'e leh, i jaˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ htawˇ kaꞈ, k'awˇ g'aˇ ve hpawˇ chehˇ a ve laˇ? Maˇ heˆ leh, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hpehꞈ ve teˇ g'aˇ ve hpawˇ chehˇ taˍ ve laˇ? Yaꞈ nyi a shu yawˇ ve awˬ to, a shu yawˇ ve nyi ma shiˍ aꞈ k'awꞈ caꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ loˍ ve. K'awˇ g'aˇ ve hpawˇ awˬ hk'e leh awˬ bon maˇ shiˍ puiˉ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve, awˬ bon aꞈ shiˍ puiˉ ve chaw hk'e leh teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, yawˇ ve bon htaꞈ shiˍ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, yawˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ shiˍ puiˉ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh chi hk'e taw awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon shiˉ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo naꞈ piˇ sheˍ. A menˬ.